बरोबर आहे. आता की? राइट। राइट। पता नहीं दिरते। हाँ, अच्छा रे। ड्राइवर मैडम को मत काम पता नहीं। आम तेरे को नहीं डोकड़े की तो। बो अंकल ये बोल दीजिए। येड़ो, येड़ो। डोल तरफ हटके मु। आई, पापा, मला राम दे। वीडियो अच्छा। चिदु, इंगे। ओके, की वाल बगे दादा? आपके पैसा कौन है?